اِنٹرنیٹ۔ أسۍ چھِ اِنٹرنیٹ کِس دورس منٛز روزان۔ یہِ چھُ سانہِ زندگی ہُنٛد اکھ اہم حصہٕ بنیومُت۔ اِنٹرنیٹ چھُ اعلیٰ درجٕچ ساینس تہٕ جدیٖد ٹیکنالوجی ہٕنٛز ایجاد۔ اِنٹرنیٹ چھُ اِنسٲنی تٲریٖخُک ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ ایجاد ماننہٕ یِوان، ییٚمہِ اِنسانن ہٕنٛز روزمرہ طرزِ زندگی تبدیٖل کٔر۔ اِنٹرنیٹ آو گۄڈٕنیتھ 1 جنؤری 1983س منٛز سرکٲری طور پانناونہٕ، تہٕ تنہٕ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ تیزی سان پھٔہلان۔ اِنٹرنیٹ چھُ ڈیٹا، خبرٕ، تصویٖرٕ، معلوٗمات بیترِ ہٕنٛز مُنتقلی خٲطرٕ اکھ بوٚڑ بار وسیٖلہٕ۔ اِنٹرنیٹن چھُ لوٗکن سیکنڈن منٛز فون کالٕچ تہٕ ویٖڈیو کالن ہٕنٛز ذٔریعہٕ پوٗرٕ دُنیاہس منٛز کٲنٛسہِ تہِ سۭتۍ کتھ باتھ کرنٕچ سہوٗلیات سہل بنٲومٕژ۔ أسۍ چھِ أکِس تِتھِس دُنیاہس منٛز روزان، ییٚتہِ اسہِ أنٛدۍ پٔکۍ سورُے کینٛہہ اِنٹرنیٹس پٮ۪ٹھ مُنحصر چھُ۔ کانٛہہ تہِ چیٖز یُس أسۍ زانُن یژھان چھِ، سُہ چھُ صرف اکھ کِلِک دوٗر۔ اِنٹرنیٹ چھُ پرٛٮ۪تھ شعبُک اکھ اہم حصہٕ بنیومُت، چاہے سُہ طِب، اِنجیٖنٔرِنٛگ، تحقیٖق نتہٕ بیٚیہِ کانٛہہ شعبہٕ ٲسِن۔ وبٲیی دورس منٛز کٔر أمۍ تعلیٖم کِس مٲدانس منٛز تہِ سٮ۪ٹھاہ وُسعت حٲصِل۔ طالب علم ٲسۍ نہٕ کووِڈ-19 کہِ وبٲیی وجہ سۭتۍ سکوٗل گٔژھِتھ ہٮ۪کان، تہٕ تِم ٲسۍ صرف اِنٹرنیٹ کہِ ذٔریعہٕ علم وۄستادن نِش حٲصِل کران۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی چھےٚ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ وٕہراو حٲصِل کران، تہٕ اِنٹرنیٹ چھُ امہِ جدیٖد وقتٕچ بُنیاد۔ یوٚدوَے زن أتھۍ منٛز کانٛہہ شک چھُنہٕ زِ اِنٹرنیٹ چھُ سٲنۍ زندگی آسان بنٲومٕژ، مگر أسۍ ہٮ۪کو نہٕ یہِ پزر مٔشرٲوِتھ زِ امہِ سۭتۍ چھِنہٕ سماجس منٛز واریاہ مسلہٕ پٲدٕ گٔمٕتۍ۔ أسۍ چھِ امِکۍ عٲدی گژھان تہٕ اکہِ دۄہ ییٚلہِ یہِ سون بُنیٲدی جُز بنہِ تہٕ سون زِندٕ روزُن گژھِ مُشکِل۔